Fakaalofa lahi atu, hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ia mo e tau 2019 ke he vagahau fakamotu. Kua liliu mai e matakau Power Smart ke matutaki ha lautolu a tau gahua ke tutaki mo e kitia kua gahua mitaki e tau inisini tāvili hila mo e tau puhala hila foou ne taofi e malolō hila mai he tau lapa sola ne fakatupe ai he Fakatufono ha Niu Silani. Talahau ai he takitaki he matakau Power Smart ko Dean Pachonchuk, ko e tau koloa sola mo e tau puha hila kua amanaki ke moua mai ai 600 kilowatts malolō ke lagomatai aki e tau inisini tāvilivili magaaho nei, ne fai tāvili 500 kilowatt malolō. Kua amanaki ke lagomatai ke 40% malolō hila he motu mai he laā, mo e nākai falanaki tumau ke he tau inisini fale malolō hila ne fa fakaaoga e lolo tisolo. Talahau foki e Dean, kaeke ke fai lekua e tau inisini tāvili hila, maeke he tau puha hila ke lagomatai tāvili malolō hila ma e motu. Kua amanaki e tauteaga nei ke lagomatai tukutuku hifo e mate fakaofo he malolō hila, mo e manako he Fakatufono tukutuku hifo e tau tupe fai fakaaoga, fakatau aki e lolo tisolo, mo e lagomatai tukutuku hifo tau kese kona fai fakatoka ke he aolagi. Fiafia Rex, BCN News. Ke he faahi tapu kua mole, ne kua fakafano e Fakatufono e fakaholoaga gahua ke taute he tau puhala tū he motu. Kamata ke he maaga ha Tamakautoga ki Vaiea, mo e matutaki ke he tau maaga ha Tuapa ki Lakepa. Ne kua fakatupe he Fakatufono ha Niu Silani fakalataha mo e Fakatufono ha Niue. Ko e tau pokoluo ke he tau puhala tū he motu, ko e taha ni he tau lekua, mo e ne kua lahi e nākai fiafia he tau tagata he motu ki ai. Mo e kua fakakite e tau manatu nākai fiafia ha lautolu ke he tau kupega hila. Ke he magaaho nei kua ole e Fakatufono ke holo fakaeneene mo e fakahautoka ha kua fai fakatokatokaaga pauaki ne kua taute ke lata ia mo e tau puhala tū he motu. Kua fakailoa he Lilifu Palemia e amaamanakiaga he Fakatufono ke ta mai e tau tagata mai fafo ke lagomatai ke he tau gahua he motu, ha kua kū e tau tagata gahua ke he motu mo e kua fa mule ke fakamaopoopo e tau gahua ke he tau magaaho ne kua fafati ki ai. Kua fifili e Fakatufono ke fakaaoga e tau matutakiaga he matua ko Avi Rubin ke moua mai e tau tagata nei he tau motu a Indonesia. Kua fakamau he Fakatufono ke ta mai fakamua tokoono e tagata ke he faama nonu, lagomatai ke he tauteaga he tau puhala tū mo e falu he tau gahua foki. Ko e tau totogi, tau kaina nonofo mo e tau puhala o fano, to lagomatai he Fakatufono, po ke totogi he faahi gahua ne kua fakagahua a lautolu. Ko e onoonoaga ke nonofo mai a lautolu mo e gahua ke he motu ke he ua, po ke i lalo hifo he ua e tau tau. Kua mate e pato talahaua ha Niue, hoko mai a Trevor ki Niue ke he mataulu he tau 2018. Ne fakailoa ke he kupega hila ko e Trevor the Duck, kua mate a Trevor ha kua kai ai e taha he tau kulī. Kua fakakite he Fakatonu Fono ha Niu Silani ne kua fakahigoa ai e pato nei ko Trevor Mallard, ke he kupega hila e haana tau manatu fakaalofa ke he tau tagata ha Niue, mai ia he Fakatufono ha Niu Silani. Kua ha ha i ai ke he motu e taha moko ne lauia e tau manu pihia foki mo e falu he tau tagata, kua fakahigoa ko e tiki po ke tick fakaperitania, ne kua fa mahani ke moua ke he tau manu ovao. Ko e tiki maeke ke gagau e tau tagata, kitia kaeke kua fufula kula e taha matakavi he tino ne kua gagau he moko, mamahi e ulu, mamahi mo e magiho he tino. Ke he tau kua mole ne uta he tau ekekafo Rock Vets e moko fakapā ke taute taha kumikumiaga fakalaulahi ke lata mo e moko nei, ha kua fai tagata ne kua ta atu ke he fale gagao ke uta kehe e tiki mai he tino. Pehē mai e takitaki he faahi gahua fonua ko Poi Okesene, ha ha i ai e tau fakaholoaga pamu fakalataha mo e tau kumikumiaga he faahi gahua ke tamate e tau moko tiki ke he tau loto kaina. Pehē mai e faahi gahua fonua foki, he magaaho nei oti e pamu he tau maaga kua moua, molea e 30 e moko tiki ke he tau matakavi nei. Amanaki e faahi gahua puipui moko ke he faahi gahua fonua ke liu ke ahiahi ke he tau pā puaka mo e tau pamu, mo e pamu ke he tau maaga kamata mai i Mutalau. Ke he faahi tapu kua mole ne ahiahi mai tokoua e hukui mai he kautaha Global Environment Facility, GEF, ko Filifilia Iosefa mo Koki Luma, ke taute e hokotaki ke lata mo e tau tupe lagomatai kua foaki mai he matakau GEF. Tokolima e matakau ne kua talia e kautaha GEF ke moua e tau tupe lagomatai ke fakagahuahua aki ha lautolu a tau matagahua i lalo hifo he ha lautolu a tau pepa fakagahua. Ko Jay Gataua, ko e hukui ha Niue ke he ofisa gahua he tau kautū kau fakalataha, ko e United Nations Development Programme, UNDP. Ne talahau ai e Jay, kua fiafia e takitaki ko Filia ke he tau fakaholoaga kua fita he fakagahua he tau matakau tokolima. Lahi e mahuiga e gahua ke maeke he tau pulotu mai he matakau GEF ke kitia mata e tau gahua uka po ke mitaki i lalo hifo he ha lautolu a tau fakaholoaga, ke mailoga mo e kumikumi e tau puhala, ke foaki e tau lagomatai kua lata, po ke fakaholo ki mua e mitaki he tau gahua nei. Ko e aho fakatātā he maaga ko Liku Tamaheleleka, he fakahikuaga he tau kua mole, ne hoko mai ai e taha fifine talahaua ko Cora Wickliffe, mo e fakakite ai haana taleni ke he tauteaga he tau hiapo. Hagaia e tau tagata talaga hiapo ke he motu mo e kua mahuiga ke taofi e taleni nei ke lata mo e atuhau. Kua fakamooli e Cora e tau manako he haana matua fifine tupuna ke matutaki e tau gahua talaga hiapo. Ne talahau ai e Cora amanaki a ia ke liu fenoga fakakū mai ke he motu ke he mahina ha Apelila, ke fakatātā mo e fakafua falu a tau koloa hiapo mo e tau sifa ke he fakaholoaga Arts mo e Cultural Festival ha Niue. Pehē mai a Cora maeke ia ia ke lagomatai ke kumi mai taha pulotu mo e fakaako e tau tagata Niue ne fia iloa ke talaga e hiapo. Ke he faahi tapu fakahiku he mahina ha Tesemo, ne fakahoko e he maaga fakahiku ko Liku Tamaheleleka e ha lautolu a aho fakatātā. Pete kua mole e tau lavelave fiafia Kilisimasi, tokologa e tau tagata ne hohoko atu ke feleveia mo e maaga katoa ha Liku, ne kua fakamanaia e malē mo e ha lautolu a tau fale fakafua koloa kehekehe. Tokologa a lautolu ne tōmua atu mo e tō lahi he fiafia ke moua e tau kai motu, tau kai mata, pihia foki mo e tau kai moho, mo e ha ha i ai a lautolu ne toe he mule atu ke fakatau e tau kai manui nei. Ne ahiahi mai foki he matakau tā kilikiki ha Liku, ne kua hoko mai i Niu Silani, ne fakalataha auloa mo e maaga ke he aho mahuiga he maaga. Kua fakakatoatoa e aho ha Liku ke he tau fakafiafia mai he tau matakau he maaga. Kua fakafeleveia e tau foou mo e fakaotiaga he faahi tapu hololoa ke he tau fakafiafia takai, ne kua o takai viko ke he tau maaga takitaha he motu ke he okioki faahi tapu fakamua he tau. Ne fakamanaia e tau motokā ke he tau fua paluni, tau laukou, tau lapa kofe, mo e tau leo lologo fulufuluola. Kua manaia foki e tau tauteuteaga tino he falu he tau tagata. Ko e aho takai, ko e aho ne kua fakaatā e tau motokā ne kua nākai fai gutuhala po ke ha tua fale ke holo ai ke he puhala tū. Ha ha i ai e tau maaga po ke tau magafaoa ne kua nonofo pauaki ke he tau loto kaina ke fakatali ke he takai. Kua oti mai nei ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ia mo e vahā motu, kia monuina e pō.